Züre maitao, teacher maitao, sü maitao, ne maitao, samakha maitao. Etao Pentennial Fellowship hi velulai tea nou lasa nou. Ramai zhi nou velu maitao vei shi zü. Ramai puh ma hapei sulu theo. Dao teile hi etao zü. Epoumai zü. Ri zü anou. Alinli cha mo anou. Ramai chiche tea sü mo anou etao hai. Lala ni hinou bibai. Etao hai rashi nga pei anou. Rao hi talou lai tea ma rashi pei anou pei talou pei zhu. Khei lou lou loure tealo zü etao zü rashi pei anou tea tsü zhu. Pei de pei va sü va nou etao hai tapei anou, vako tapei anou. Alinli nga pei anou buyu teile li bue. Anou zü tealo zü, Ramai Jisu zhi nou etao Ramai Jisu hai avei mapoe tea yu pulu maitao zü. Pei yu hazei tea nou. Alinli mai me sü lai tea nou etao hai. Poumai teidei kaidai hinou tave lo akone ve. Mai me sü hai dai zhu Ramai kaloe. Ramai pa shue. Epoumai na hai dao epai paomai vei mai fe hi chu asü shuru kini etao bue. Etao circle asü na hai chu ali hashuko chu ahai nou likho le shi. Chu ahai biu ma asü na hashuko etao zü likho le shi. Chu asü koa nou likho lo anou. Tavü sho tavü ve anou. Mai hi sü po ali the tulo zü mai kei le huo ki nou. Sü po asü tulo a. Sü po tao li tulo anou mai kei pa tale hi labu tea zhu kua nou. Epoumai na hai cho tealo zü Ramai leshi pei anou. Pu pulu zhu mai me vei sho pa lo a. Koa nou ve mai kei zhu. Ramai rako hinou mai kei zhu. Alinli leshi hinou mai kei zhu. Teile vei pei anou. Zü ve mai me sü hai na hai. Ramai kalo pao zü ve. Zü shuna hi velu anou. Ramai ve tholai tea ve zhu. Mai vei shi zü puma Ramai puma hapei lo sulu theo tea nou. Chido hai na na ku sü nou bue. Acts chapter 1 verse 8 hinou, Jisu nou puhvei chipao soulo, puh mai, puhvei rüzü maitao, puhvei chipao avei paopeio, teanou paoyu, la haina hai. Etao zü haina hinou etao taoli tsücho nou bulai. Etao vei theme haina hai maikaiya nou. Ramai vei vah sü tali hi, Ramai vei napo tuli, na tupai ali suwa nou. Rako hinou loua etao vei paoyu. Pfüphao loua, tsü loua, alili leshi hinou vei paoyu. Dupaoyu suwa nou. Puhvei witness soulouyu. Puhnou leshiyu haina chipao taoyu, sheshe puyu mali soulai donou etao zü veloue. Etao vei meeting haina hai vei shona soulai donou. Etao mai vei shinou, laloua nou. Etao vei lung number, Poula hymn number 10 haina souloua. All hail the power. Khoukhou bushu Ramai zü, paoshulo tiyu vei lou haina souloua nou. Hao shulai donou, veyu paopeiyu haina hai, etao Thiva Baptist Church nou veyu, Pastor Ed Sapuna, puh ma veyu paola, etao hapo, hao shu soulai. Etao song leader maitao nou süthai nou, etao ma veyu kwa la nou, lou haina soulai ke. Ramai sha kholai. Rakini bi ashei Ramai. Ipu Jehovah. Puhmai teidei avei soupei Ramai. Puhmai maita maishoupei Ramai. Puhmai na havei soupei Ramai. Ne kalo po mo shalo hoe. Ne ye po showe. Jive teile hia, Pentennial Fellowship, haba nini teile vei pei, puhmai na hi, tsü kiki hu pei, teile vei pei, program avei sou shu pei, ito thiu züra Tungjoy Baptist Church maitao hia, nini, khouko sou pei, tsü do vei pei, chi ni thiu zü pei, pani, puhmai na shie shie louyu, vah teitei sü soupa lou zü. Ashei Ramai, nini bai, ne kalo powe. Puhmai na teitei sü, jo hai hinou donou tave lou zü. Jua teithe vei the paloua. Jisu na ra thua teile sü tave lou loua bure. Mai alili hisü, nivi rako kulu peo, nivi rako mai tao peo, pani haitu he valo, pani tsacha valo, nivi rako züzü peo pani shei valo, puhmai na teitei sü, nini sou shei piu peo, Thiuzüre Tungjoy mai teitei a. Nini sou shei piu peo. Thiuzüre puhmai na Chakhesang Church Council hi buyu puhmai na ta, nini sou shei piu peo. Chakhesang Church Council teitei a nini leshi yu via sü the peo. Mai teitei sü, nini sou shei piu peo a pani, ne sha vei sü pao mai ngolou ra, lele ho ne kila ini, ni hinou via chi pawe. Kalo re, ju, haba tave lou zü hisü, ito program sou lai sü the pei le mai teitei, lou sou pei le mai, chi pa vei pa pei le mai, haba sou pei le mai teitei sü. Nive rako ne kua sa sou peo. Ito vei mai me hana sü, pani hama ko ju moa. Thiu vei shi louyu, mai me vei sou peo. Nini hao sou peo, nini khai sou peo. Shia buyu Ramai ba thiu thiu we, Jisu Khrista zi hinou. Amen. Ito cho tilo zü, sho swan taku sulai. Züvü Pentennial Fellowship 2024 vei celebration hi, theme song ha hai, sü lu shuo ni, pei kha lu shuo ni, teilia lu shuo ni, soto shuo ni, mai me ali ni supa ka tie. Ito sa sou buyu S N Gladson and Co. Puto samai kamai tao ni theme song hai vu shuo ni supa ka tie. Puto ni cho tilo zü tapa theme song hai ito hi present sou ni. Ito vei lo theme hana hai sou peo tuyu request sou ni bue. Tile, baiwa sine, jona ro ti thi hi, hi to theme, Revive Us, so sri pu pai di ju Psalm 85, pa pu ju, lo na hi to, theme ai to ne ko sa so e. Hi to track ni so lo mo e, live ni to sama kame to jo, hai ne to kha, na ni to, ko rang mai po so la si, ne ne sama to ne, ko so kha le, mai so le ne ko, bai chi pon so ni to, sama ju do li so la si, ji ji pon no e. Kalo shure, Gladson and Co., vei shuwa ne, theme song hai sü peire, ito mai shuwa, lala vei bu hinou, camp hinou, dolo ane, akhai vei service hi kwan lo so jule theme song na ha, sü mane tale moe ti hai pao sü ni bue. Chode lo zo ito introduction hana hai Pentennial Fellowship wui chairman, planning committee chairman, Dr. Robin Raomai hini ito introduction hai pao sü le pua tele pui ni bue. Vei shi zü shona. Poumai Baptist, Naga Baptist Association's Pentennial Fellowship, po ti hai kai dai wui, CCU, ito host church nu, hava vanu, so pui ju hai, Ramai kalo pawe, ito planning committee mai to church, I mean, hai hi, ito wui fellowship dunu. Mai kanu, au go, jubilee kanu, so manu, via maimi, raku wui maimi zi na inu. Ito taku so belai, sa palai moe, sa mai he donation talai moe, denu. Ito, jotu, denu so ki, sa ni ito PNB churches mai tonu, have a contribute free will donation so anu teko so pae, kaloe, te the i, ito host church, Tungjoy Baptist Church, nitao kaloe, nitao na sisi painu, nitao wui pusa sana, dei dei pu panu, itao na mukhalo he anu, hai hizi, nitao nu PNB, itao Poumai Naga Baptist Association, yu sawui pui, ka ti pao boy, alea itao zovo wen rako wen maimi hi. Havavanu ordained minister, pastor matao. Bu tuda poi moe. Li chumalo wei anasa, maimi he za ko rako wen maimi za taidu so mono te ko bubai lai se, danu itao kaivanu, ha ko bubai teniu, itao rako wen maimi, rako wen, Ramai wui ka, hana soloi dunu itao vizi bai teniu chu, hai hi maim tidi hi kalo pao boy, and our main speaker, Reverend Johanan Chelli, Executive Vice President, Berean Baptist Bible College and Seminary, man of God, who has come all the way from Bangalore to share God's word with us. We pour out our heartfelt gratitude for loving the people of Manipur, Senapati, and Poumai community in particular. So we are so grateful to you for your dedication, contribution to come here, and we heard a lot about your dad, Dr. Chelli. He is a man of God, and we heard a lot in our former seminary. We talk about him. We are so admire about his life and testimony. He has been reading God's word more than 200 times from Genesis to Revelations. And thank you for, you know, having the legacy, carrying the legacy. And so we're so thankful to you. Your presence and words ignites hearts, renewed mind, and revived spirit. Thank you for your dedication, patience, and commitment. Thank you for main speaker here. And may God bless you and prosper your ministry. Sing hi zi itao, hai hi bo buzu, and our greetings messenger, Reverend Dr. Chekrovei Cho-o, Executive Secretary, Chakhesang Baptist Churches Council, who has come from Nagaland together with his better half and his mission, I mean, the finance secretary. We're so thankful to you. Thank you for your unwavering spirit and blessing on this auspicious occasion. So I would like to thank, and I want Reverend Dr. Chakrovi Cho. I want you to just come over here. Yes, please stand and, yeah. Thank you. And I want his better half, Madam Anongla, please. Where is Madam Anongla? Yes, please. Yeah, yeah, please. Thank you for serving together with your husband. Thank you so much. I want to request Chakhesang Baptist Churches Council Finance Secretary, Mr. Smolowe, please. And I call upon CBCC Chakhesang Baptist Churches Council Prayer Chairman, Mr. Vehoto. Mr. Vehoto, please. Thank you. Now I call upon Poumai Chakhesang Baptist Churches, Razeba Range, Choir Master, Mr. Vikruni Movi, Choir Master. Thank you for enchanting the congregation with your angelic voices. Here you are going to present this morning together with your team, and we're so thankful to you. Kalo soe. And I call upon Reverend Aka Shupao, Pastor, Zhavamai Baptist Church. Mr. Vigo Foliro, Pastor, Razeba Baptist Church. Yes, please. Huh? Razeba Baptist Church, Pastor Vigo Poliro, Pastor. Soko Shupao, Assistant Pastor, Zhavamai Baptist Church. Zhavamai. Zhavamai Baptist Church, yes. Kalo and ito we choir maitao, haibüa nou ito Poumai Chakhesang Baptist Churches Razeba Range we choir haimai tao nou soupeie, Zhavamai Baptist Church, Tsüfümai Baptist Church, Zelome Baptist Church, Razeba Baptist Church, hamaitao choir, hamaitao nou, etao zhuvo. Poumai Naga Baptist Association Pentennial Fellowship 2024 vei hi. Putao nou choir haina soupeilai, zhuvo, zhu lou soupeiri mai hamai hai bure. Sikaloe. Hada Tsüfümai Baptist Church. Tsüfümai Baptist Church. Tsüfümai Baptist Church. Yes. Süthai etao vei, kalore neletao nou haka louvei soupeilai nou, teile tao lilou nou sa hava, etao maishu souva peiri nou, zhuvo vei khonai souva peiri nou, etao choir mai teidei, churches mai teidei hi, Ramai pahapei tiu de etao ka paowe. Sü cho etao louvei soupeiri, artist vei, Gentle Breeze mai group maitao nou mai neletao mai nevei team leader, Gentle Breeze team leader hai paopei bele. Süthai etao vei artist chu louvei soupeiri Miss Angie Tholone. Süthai zhu etao program vei süthai peiyu moderator, Mr. Artist Jenkin Hong Kong Ho. Kalore. Zhu teile lou ma, tita teile pupu lahi, maishu nou, khai pele. Etao hai program helou tao molo sitao, ina kupa bele, sitao kupa bele lava bele etao hai, usher maitao nou, neletao hai pa hai mo ma, taina lava pe pe, yu singao sou bele ma. Rai rai kaisa nou, etao hai program vei donou recorders ahai, Mr. Mochiro Soto and Miss Holly Ashley. Taina lape bel. Taina lape o. Etao gift committee maitao nou. Lape bel tete next. Etao zhuvo khona vei hi nou pianist, Mr. M.M. Sove. Mr. M.M. Sove. Tao chu, hai hi program hi, pianist soupeyu. Süthai, comperes maitao. Miss J. Duffro, Miss Pavene Chow, Mr. L.L. Maitison Skyner. Etao lape bele. Hamaitao comperes maitao. Tete, ina chu, etao planning committee, planning committee maitao. Hai ina chi chuko peiso le. Reverend R.S. Abrahams, planning secretary, Reverend D.L.S. Pokai, planning member, Reverend P.T. Tesi, planning member, committee member, Reverend P.M. Darshini, Pastor R.P. Naku, Reverend T.H.S. Tongalu Rosu, Reverend N.L. Tayo, Reverend K. James Angam, Reverend Dr. P. James, Reverend S. Dapune, Mr. N.G. Liba Hopeson, Miss K. Pune, Mr. C.N. Michael Rosu, Pastor N.G. David Shah, Mr. L.D. Naku, and Mr. L. Robinson Rong. Haimai tao hai lava pe bele, ni tao tai bonu committee mai tao. Kalore, ni tao na hava bonu. Itao ko, itao Poumai Naga Baptist Association Pentennial Fellowship junu. Dao ko no plan so ta aza beju. Ba tei de tao hai no hai hai na ve junu ko. So pe je ni tao ve. Haimai tao ni tao ve citation khai pe de pupa mo ma na program chi thai ne pa haimai thai lum pulu ba na program chi thai ne pe bele ju pho gi te ne pulu si kalore. Thank you. Ba tao pe o. Then itao jobo khona ve junu Publicity Committee. Mr. N.G. Liba Hopeson, convener haina sunu, Mr. Y. Daiho Lana, Mr. T.H.S. Azavelo, Mr. S.N. Gladson. Haimai tao hainu publicity ve. Nu muzikinu ludu va hainu dai dai hainu media hainu itao ve program ve luri duno mai ve expose luri duno no tele lo shonu so pe ju pu mai lava pe bele na. Itao media publicity mai. Thank you. Kalo sure. Tete. Cho itao khona ve dunu registration in charge. Registration in charge. Circle, circle hi ma ahai hai du pa anu itao so khai te ve. Mr. L. Nehemiah Wisho, convener. Mr. N.G. Parsuni, Miss C.H. Shanai, Miss Tessu Rojane, Miss R.H.S. Darshuni, Mr. D. Elijah Paul. Haimai tao hai mai ali vilo lukai mune. Haimai tao hai lava pe bele. Dai kini. Ni tao no lesi ala pe o. Putao duty hin bubai phare, kilo mo phare, sema pe kitao hana gift committee mai tao no pe pe su be. Then the medical in charge, Paomata PHC, PHC Paomata haimai tao with medical team mai tao, lesi ala pe o. Medical team, PHC Paomata, medical team jobo khona ve dunu, itao Pentennial Fellowship ve dunu ve pe ju. Vilo mo phare. Sini ai vevenu zhu te thi mule sila, zhu singao zhu haina hai, haina khai sou bale kalore. Kalosure Dr. Rubin ne television popire. Chu ito local church inu tele punno e din pawe tinu local church matoa tele puile. Tele Joshua fe bele, dutri jito, shi hino maitoli, fe ba ju chi ngao bubu hi, va ju bu luna va no veti lom shi phora, nya pho bere, seno maitoli ha dutri, pui loma bere, chu tele hi, pu maito fe ba chu, ju chi ngao. Jito host church hino, li shi hino, nya kotu che, pui lara su tu da za boy. Seno rai khasoa, jito PNBA vi Finance Secretary, Mr. C.N. Michael Rosu, puno hei tao tao ba fe bi zatra lor le, nya kotuli. Hezü mashi hi, ito Dr. Robin Henny, Chairman, Planning Committee. Nya kotuli so da ka boy. Sa sa ka fe bi ja. Hezü mashi hi, Reverend R. S. Abraham, Secretary, Planning Committee. Chi Abraham nou pape ku züta loulai. Mashi hi, Mr. L. D. Daku, Finance Secretary, Planning Committee. Zha Daku, ve mo sa. Ve mo phare. Ve mo phare. Ji chu tele fere tino khai sube tralore. Kalo shore, chuo tilo zü etao next taku sulai. Etao Razeba Range ni veyu Poumai Chakhesang Baptist Churches Choir maitao nou louhai soto sou nou tudane ve bure. Etao chuo tilo zü Ramai vei chipa louhi ni kui sule pitao hinou, pitao hi tele vei na sa pei ni bue. Kalo shore, Poumai Chakhesang Baptist Churches Choir maitao nou vei shoni asa shoyu Ramai vei lou hana hai soupeia nou etao vei rako sou shipeiyu Ramai kalo paowe, nemai nou puhma, Ramai puhma hapei soulou thio. Chuo tilo zü etao hai greetings hi kou souloue. We are grateful to have Reverend Dr. Chakravi Choho, Executive Secretary, CBCC, in our midst. We are grateful to God for your presence. Now I want to give time to deliver the greetings, and therefore I request our Reverend to please take your time. Praise, glory, and honor to God who has brought us together to worship, fellowship, and witness the love of God. Pao souyu alia kathe souyu hai kima pe pu Ramai puiwe, dalu zü puhnou etao kua nou vei mai me züyu teile puiva nou. I am so very happy to be here with my team at this Tungjoy Baptist Church. Eye kua nou vaha tsü sou buyu avei maitao kua nou Tungjoy Baptist Church hi tave kha ile sa sou de. Tungjoy Baptist Church is significant to me. Tungjoy Baptist Church hi adonou matsü souyu ali. 34 years ago, it was in 1990. Po 34 zü Po 34 zü hi, 1990 po hi. When I gave my life to Jesus Christ and made a commitment to go for theological studies, I ashrama hai Ramai püa nou, Ramai vei chichi po dore donou theology tali tali hi. Reverend Akash Upo, who was the pastor of Chakhesang Mission Church then, Reverend Akash Upo nou, puh hai Chakhesang Mission beni, puh nou pastor süwe tali hi hai. He brought me here to share my testimony. Puh nou i hai hi avei shrako paore donou save tu püe. And he is right here. I'm so grateful to God. Puh hai hai hi bue, i Ramai kalo paowe. So how good it is for me to be back to this place after 34 years to testify that God is indeed gracious and marvelous. Dai züzü due, dai züzü masü adonou po 34 thai i hai hi tave lula nou, Ramai zo pao süyu, Ramai kathe süyu, tele ngaolua nou. God is the God of relations. Ramai hai ito kia vei zü Ramai. He doesn't only want us to love him, but also to love him and to love one another. Ramai louzü puh leshi li themo nou ito mai alili leshi zü haina hai puh nou zü paowe. I am immensely grateful to PNBA leadership for strengthening the friendship between PNBA and CBCC. PNBA hi süthai pui maitao kalo paowe, dai louzü CBCC alia PNBA maitao chavei la tao zü hi khokho thopui wiwa nou. It is learned that the first meeting between CBCC and PNBA leadership was met here in 2002. CBCC alia PNBA maitao kua nou ve zü zü hai hi 2002, po thi hai a hai hi ve zü lue. Since then, our friendship has become stronger and stronger over the years. Süzü teithi nou zü koute ito vei leshi zü kia vei la tao zü hai khulele khulele tako bude. We have been meeting once in 5 years. Ile to po 5 hi bakha ali ve zü. But last year in our meeting at Liai Baptist Church, we have decided to meet more often, and so we have made it once in 3 years. Tala zü po Liai Baptist Church hi ito ve zü tali hi, ito nou pha kulue dai louzü takore tali hi louzü, po 3 hi bakhali ve zü le thinou. And we are excited about it. Haiva nou ito lesa süwe. I was privileged to be a part of Lakhamai Baptist Church 75th anniversary celebration with my team just a week ago. Hapta le zü hi Lakhamai Baptist Church maitao vei po 75 pa zü khonü hai hi i ve loulua avei maitao sa nou. And I find so privileged to be here again with my team to be worshiping God together. I avei maitao kua nou hai hi ve lou Ramai tho süzü tele ngaolua nou i Ramai kalo pao püe. I must also, on behalf of the CBCC, extend my gratitude to PNBA for inviting Poumai Chakhesang Baptist Churches Choir to be a part of this great event. CBCC maitao thaso nou, Poumai tao kalo paowe, dai louzü Poumai, Razeba Range hi ito Poumai Chakhesang maitao invite so nou hai hi ve lou, kua jang ngao zü lu zü wa nou. We are also immensely grateful for your generosity, hospitality, and love extended to us with much precious gifts. Alia neletao nou ledi so nou, sedi so nou, ito sheshe topei, ito nangi vei alao pei wa nou, kalo so de. God bless you with a double measure and even more. Ramai nou neletao hi sedi so nou, so so nou, pei pei pei, ha pei pei so thio. We are here not because we can give you anything, but to experience your hospitality, your love, and generosity once again. Neletao hai hi velou zü hai, neletao ha le pei re donou velou moe. Ana neletao vei leshi, neletao vei sheshe pei zü, haina hai pei re donou vei bai. So on behalf of all of us, I bring much greetings to all of you this morning. Zho so na etao velou abi zü mai te phu thao so nou, a sa zhi chi do haina hai mai te phu hi pei an bue. Koinonia or fellowship is the fundamental characteristic of Christianity. Koinonia ma vei zü zü haina pei hai rosi mai Christian mai ale donou matsü su zü shra ale. And our coming together today is going to bind us together firmer in the family of God. Alia etao zho vei zü zü hai ta kola zü teile hi Christian family ale hi etao kua nou kikha ale bemai nou etao po zho hai pei le. May this PNBA Pentennial Fellowship 2024 bring much glory to God and usher in God's abundant blessings in the years to come. Alia khaipao 2024 hi etao PNBA me etao vei Pentennial Fellowship haina vah donou, Ramai vei hasa koulou lou theo, alia Ramai kathai soulou theo. The theme of PNBA Pentennial Fellowship, Revive Us, is so relevant for our churches and individual Christians today. Etao PNBA me etao vei Pentennial Fellowship chu chibui haina hai, etao sousri peio chu chi haina hai, etao churches taole donou matsü sou chu alia thok kau tou chu chibui de. Somebody said the church is always in need of revitalization or renewal because the church is always decaying within and attacked from without, externally. Mai kamai nou hai honou paowe, church e teisa nou sousri chu revival haina darkha we, daiolouzü church e thailele tanou, shilele tanou bu de. Moreover, there is neither a perfect church nor a perfect Christian. Deiphao hi chekhuyu church alia hai, chekhuyu lüloumai Christian mai alia hai. So we need God's constant grace for our renewal on daily basis. Sünou teithe sa Ramai vei chu via haina puhnou etao sousri peiyu haina hai etao matsü. However, revival is being misunderstood by many. Ana maitao lounou revival haina puh hai tsücho ma nou bue. First, Rara kei sou nou, revival is mistaken for a program that lasts for a couple of days. Revival haina puh hai maitao lounou tsücho de, teithe aha, teithe süle vei züle nou, lousou nou, Ramai thoyu haina nou revival lounou chowe. Namely, a revival meeting. Matsü sou nou, meeting haina chiza revival meeting lounou khaiwe. Second, aha chi sou nou, revival is mistaken for an event that takes place once a year or occasionally. Alia revival haina puh maitao lounou limai, daiolouzü revival program hai pohi paka ali the khayu haina puhnou revival lounou etao nou chowe. Third, Asa chi sou nou, revival is mistaken for a phenomenon. A phenomenon such as shouting, jumping, ecstasy, or entering into trance. Revival haina puh maitao lounou tsücho mai daiolouzü, hai mai me vei züle nou, lousou nou, zao nou, choa nou, batao nou, souchu haina nou revival lounou tsüchowe. But the real revival is a process. Ana revival checheyu haina louzü, bakha lounou chemoe, ana takou khaiyu bae. It's an ongoing growth process. Haina puh hai takou laiyu, teile hai takou khaile veiyu bae. Genuine revival takes place as a result of the program that is conducted with proper perception. Hai hai, checheyu revival haina puh soutao sou nou program organize soutao lounou, etao vei purpose haina puh hai vete louyu haina puhnou de. It can even happen every moment if we are open to the working of the Holy Spirit in our lives. Revival haina puh de, pu tara li hai, teile tara li hai, veilouwe, sasa etao nou, etao vei tsüle, rakomashi donou, kiki hopu de, chilouzü. So as we continue to celebrate the grace of God at this Pentennial Fellowship, Pentennial Fellowship hi Ramai vei chu via haina puh etao kua nou khona neiyu teile hi, may the Lord revive us afresh. Ramai nou etaowe sousri peiyu pao shitaowa nou, to navigate the Church of Jesus Christ towards the future God has planned for us. Jisu Khrista nou, alia Ramai nou etao church donou, takou laiyu teile hi, takou laiyu hosü lou hi, hai haina paima takou laiyu, ludu paima sütaoloulou re donou. May the Lord bless Poumai Naga Baptist Churches Association. Poumai Naga Baptist Church Association maitao Ramai puh mai hapeiyu soulou. And our friendship. Alia etao vei kavei lathaoyu. For the greater glory of God. Ramai vei kathai soulou re donou. Thank you so very much. Kalo sou de. Shalom. Kaoyayu. Thank you so much. Thank you very much, Reverend Doctor Chakrovi Chuho, for delivering powerful, warm, and heartfelt greetings. We're indeed so blessed to have you in our midst. Chuo tilouzü etao lou avei ali kei soulai. Etao vei mime, Christian vei mime haina hai, tavei shoyu to sho tavei kue. Etao nou khavu chutney dede toa nou mix sou nou to hai, tavei sho kine. Chia pao lou sou, veichi pao nou sou hai, vei shoyu mime ali den poe. Sübüa nou chuo tilouzü lou vei ali hai, etao Miss Angie, thalo ne hinou kei soulai, puhnou pa teile popoe kalo lai. Check, check. Check. Vei shuji shuna, ji ju hai, ji phamaniu da ju lo ande sule, avei lo ji niu, i ni ye to niu de. Kalo shure Miss Tholone vei shone Ramai chipao lou vei na za supui re. Jua tilo za ito Ramai chipao vei kuyu su tale re. Ramai chipao hana hai rakhoe din pawe. Ito ne khoto tulo ne po vei shuo ne khuchi pa vive ne. Ramai chipao kilo ne. Ito shrihi rakoe shrihi khuchi pa ju ngaloe. Sva zuni ve do biju pa mi mai tao. Ito Ramai chipao hai su tu so ke tu di lo ne. Khuchi ju, po vei ju, rako helo hini chipa ju sulu theo, sule ke, ti ju hana kho ni bue. Now we are grateful and we are indeed blessed to welcome our Reverend Johanan Cheli, Executive Vice President, Berean Baptist Bible College and Seminary, Bangalore. Sir, indeed, we are so blessed to have you. We were blessed last night, and it is our prayer this morning that God will continue to anoint you as you speak the word of God to us. So may I invite you to come and take your time. Praise God once again. I'm so thankful to be with you. Ramai kalo pawe, nile to hung hi velo luzu, i Ramai kalo pao pua ni bue. I want to thank all the Poumai brothers and sisters Poumai thaihu ramai to mai pe pu kalo pawe. For calling me to and loving me to and listening even as I spoke last night. Ie lesi pe iva niu, ie ne to hung hi kuve lo Ramai vei chichi pao pao zu, ala ne to vei kai pe iva niu kalo pawe. I want to thank the Poumai Naga Baptist Association leadership and especially Doctor James for his kind invitation extended to have me here. Poumai Naga Baptist Association mai tawi team, ala matsasele sonio, Reverend Doctor James, ala piwi samai tao kalo pao pua ni bue. And I'm thankful to others, other leadership, who have been so kind and gracious, willing to accept and welcome me. Ala sa sa tepe biju mai kuke mai tao mai pe pu kalo pawe, habe bani ito sa kwa vasu pu iva niu. A very big thank you also to the pastor and assistant pastor for having me here. Pastor ala assistant pastor kalo pawe, puima ne to hung hi velo lu iva niu. And it's always a privilege when we have the prayer for us to stand beside other preachers like Doctor Gideon and others to be able to share the pulpit and minister God's word as well. Ramai kiva so beju, Ramai vei kila mai tao mai hru hinu vela ne Ramai vei chichi pao awi pao ju hai hai rako vei so e, matsasele chuni Reverend Gideon mai pe hi beju hai. And even Doctor Chakravarty. So thai Doctor Chakravarty cho. And so we are thankful. I'm really privileged and thankful to be here with you. Once again, thanking all the Poumais and the leadership for your kind invitation. Poumai na tao ala sa sa thai pe abiju mai pe pu kalo pawe, nile tuni ie puma hai hi ta ve lulu va dinu. As I've come, I do represent the Berean Baptist Bible College in many ways as the Executive Vice President. Berean Baptist Bible College mai tao thao so ni Vice President ale so ni nile tao hi velo e. And we have many of our graduates here who remember my father very fondly. Ivi college ni graduate so ju na le mai mai tao le bue apu ne tao ne tsu tsu bue la. And the Lord led a missionary from Canada, Doctor Jake Johnson, along with my father, to start the college in Mumbai in 1956. Canada hinu Doctor mai le Ramai kiva so buju mai ale, ala apu pu haini ministry Bible College ne pu hai so chupa. And so we are coming up in 2026 on our 70th anniversary. Takolai ju po thia hai kai chu hi i tawi Bible College se pora nai pa ju anniversary hai so le de. We thank God we've been able to expand and in Bangalore now. And God has blessed. We've gone from the bachelor's all the way to the PhD level. Ramai kalo paowe Bangalore hi etao vei Bible College se tu lele pa ne, lio lezü BTh ne haopa, ana chuo lezü PhD vei degree koute khaine bue de. We do have the ATA accreditation all the way to our master's levels. Alia etao vei Bible College se ATA hi affiliate soua ne, haihao ne master degree khede khaine bue. And so do pray that our further, the ThM and others would get, they have been in progress. We just need to fulfill one or two requirements, but that will be done as well. Alia etao vei doctorate program haina pamai affiliate sou loure donou chu process ta ne bue, neletao vei chu paokha peio pamai vete loure donou. And they were very pleased. Last year they came, and the ATA commended us for the work we've been doing. Puletao nou, Senate maitao nou vei Bible College ne inquiry souke, puletao vei khasoua de, la sasoua de, koa nou vasoure donou. And we would like to welcome young people as the Lord calls you. Come, study and serve the Lord. Nahlemai tao hi paonou sü lezü neletao, etao college ne tave lua ne, vei Ramai koa doulio, alia Ramai kuva soulakhe. Which leads me to what I want to speak on this morning. Zhou souna Ih nou paolayu haibüa nou paola. The topic we have set before us is Be My Witness. Topic chi puhye lezü etao hi puhye hai, Avei zhopao soukhao lene puhye. And as a child of God who's been saved, we ought to be witnesses for God. Ramai vei nahpoutu nahna tuto etao hai, Ramai vei zhopao haina hai souzü taowe. We ought to serve the Lord with all that we have within us. Eletao hi dai bue haipei phounou popa Ramai kuva souyu etao souzü. It's wonderful when the Lord calls us to salvation. Vei soule Ramai nou etao khaileleyu haina hai puhbuyu hai. But then how much more wonderful is when the Lord calls us to His service. Ana taile themo ana puhvei kuva soure donou Ramai nou doleyu kuleyu haihai dai souzü vei puhye. And many a time we may think, I don't think I can be of any use in God's work. Taile taole etao nou zho, Ih lezü mai matsü moe, Ramai nou Ih po dai vasoulai lenou zho zhoha bue. But when we put our lives in the hand of God, God can make us, mold us, make us, and use us in a mighty way. Ana eletao shrümai hai Ramai pa hi thathouyu teile hi, Ramai nou etao polai nou khupa sounou po seveile. And so we're going to turn to Exodus chapter 4 and look at a great man of God of the Bible. Talapayu Exodus laire buh hi etao Ramai vei lamosouyu, Ramai vei kila, alia vei shrüko etao nou zhozho soulai. I'm going to just read one verse. Verse alia zho soulai. We'll read verse 2 for the sake of time. Taile züva donou alia the zhoyu soubailai verse 2 haina puhye. And the Lord said unto him, What is that in thine hand? And he said, A rod. Mapao nou puhye zü nou, Ne pa hi dai bue paowe, ana puhnou paowe dai paowe lezü, apa hi hai, What is that in thine? The rod. Yeah. Süpo le bue lenou paowe. And so I ask the question, What is that in thine hand? Ne pa hi dai bue chu haina hai Ih nou newe. And before this meeting's through, I trust you'll put it in the hand of God. Enou luche, ne hi buyu haina hai Ramai pa hi thoupei soulai tane. And so let's once again seek the Lord's help and guidance as we look at God's word. Ramai vei soukha, Ramai vei zhuvea haina puhye etao khopei soulakhe. Our gracious God and loving Heavenly Father, Leshi pei buyu, raki hi bu ikli mapu. We thank you that thou, the God of eternity who has created us, has also loved us. Ramai Ih nou kalo paowe, ne hai taisa nou halo huyu Ramai, ne nou etao soupeiye. And in that love, you gave us your Son, Jesus Christ, to be our Savior. Ne nou etao leshiyu haina puhye, Jisu Khrista ne vei nahpoutu etao hi sevepeiye. We thank you for the precious blood that was shed on Calvary's tree. Calvary cross hi mutei souyu puhvei zai koko peiva donou kalo paowe. Lord, I come once again this morning for a fresh cleansing. Ask that thou cleanse and use me now. Ramai Ih nou hi tave loue, ne nou shitaowa nou Ih soushi peipei lao. Spirit of God, stand beside preacher and give to us the words you want us to say. Ramai vei rako nou api hi bupei nou, ne nou soukha peio, ne nou kouzho peio. May nothing be done in the flesh, but may all things be done to the glory of our God and Savior, Jesus Christ. Ivei kezai züpa, ivei kezai donou paowe monou, Ramai nou kathe souloure donou, nevei zhopa pama soulou theo. I pray, Lord, that thou use your instruments for your glory. Ne nou etao nevei basai ale pia nou po sai peio. And Lord, Neka may, teso re donou. May your people hear the word and respond as you would have them. Nevei maitao zü puma Ramai nevei chichipao hai kaliu anou pile ta puma chila pui kao. Be thou exalted and glorified in all things now. Hai pei phu hinou Ramai ne kathe ne po kuyu solu theo. We commit this message, which is yours, into thine hand. Chipao haina sü nevei be sü ne ne bahi thathu anou bue. Use it for your glory. Ne kathe ne solu re donou po. And as we leave this place, may we leave rejoicing, having met with the man of Calvary, Jesus Christ. Mai haitao ito hai bu hai hinou thao ta tali sa so ne Jisu Khrista daolin ne taji betan ito puma talio. For which we give you thanks, give you praise, and ask all these things in Jesus' name. Jisu Khrista zi hinou hai pei phu ne hinou kho anou bue. Amen. Amen. Most of you probably know that Moses is one of the outstanding characters in the whole of the Old Testament. Maitao lin sü Moses Old Testament hi matsü suyu lamo suyu mai ale tuyu hai. He's been respected even to this very day by the Jews. Jihudimai tunou zütei te kude Moses tsüku sua nou bue. In Hebrews chapter 11, he stands out as one of the heroes of the faith in God's Hall of Fame. Ibrahim chime kili hi Moses a levei hero levei lamo suyu maitao ho hi loe. He wrote more than anybody else of the Old Testament. Old Testament ne lai royu mai kuki sü ne pinu rapo kawe. In Deuteronomy chapter 33, verse 1, the Lord speaks of him as the man of God. Paoda khaiyu Deuteronomy hi Ramai ne paoe Moses Ramai vei mai le nou. And in Deuteronomy chapter 34 and verse 10, we have what the Lord says about him. Deuteronomy chime shia dai hi Ramai ne Moses thao yu hai pao piu pui e. Where the Lord says, "There was not another man that the Lord knew like Moses face to face." Moses, Ramai ne hadan ne paoe Moses bia nou mai kuki mai la pa nou pa khe nou dao nou chi pha yu mai la hai. That shows that Moses had an intimate one-on-one fellowship with God that was so close. Moses Ramai hai tei anou ko chave nou pui hai chi pha kuyu haina hai solu e. Very, very few all down the years have really enjoyed and could receive such a commendation from God himself that I knew this man face to face. Dei pao hai hi mai tao le be anou mai tao le sho hinou Moses mai ale de pui hai dai le zü pui hai Ramai ko hai tei anou kia vei sua nou kua heyu mai ale. Could the Lord say that about you and me, that he knows us face to face because we come before him at all times and every time? Ramai ne ne hi dai paoe dai tsu tsoe Ramai hai ne hi tako hi le nou ne pui hi tako hi tali hi ne pui hi Ramai ne ne kaku tsoe. We know that Moses was a man who was sent to deliver the children of Israel. Ito nou sü Moses Ramai ne Israel nahmai to Egypt teidei hi sa pa pule ri donou save pui yu hai. He was the man of God for his hour, for his day. Puhvei teile hi, ale puhvei teithe hi Moses Ramai vei lamo suyu mai ale de. Here's a man whom God saw, God selected, and God set him apart. Mai haina zü Ramai ne ngaoloue, Ramai ne kuloue, Ramai ne dopa loue. And may it be our desire that before this meeting's through, that we would say, "We would like to be used like Moses." Haibüa nou ito Moses Ramai ne po seiyu bia nou ito a züpa Ramai ne ito po seiyu haina pei hai. That we would like to be called the man of God, the woman of God by God himself. Ramai vuzü nou pumai vuzü nou hai avei mai avei na tue, ana na pu tue le nou kuyu haina hai ito nou züpaoe. That we would like to have when we die such a obituary like that which he had. Ito thai ta thai ito khapao hi chu hi ne vei ji ne vei ko hai kaku nou rotho vei su nou rotho ju ito nou züpaoe. Well, how did it actually all begin? Hai hai, is that good? How did it all begin? Hai hai kaku nou haopa loue. Well, it began at Mount Horeb, often also referred to as the Mount of God. Haihai Mount Horeb hinou haoshipae, Mount Horeb haihai Ramai vei dekhi lonou kue. Because there were so many experiences where God met with Moses there. Dekhi hai hinou Ramai alia Moses pakha laosou vei daoe. It's often described as the backside of the desert where the Lord met him. Dekhi haina sü vaoshou thailounou buyu dekhi alia Ramai nou daoyu bu. We would never know of that place until it was God met Moses there. Dekhi haina hai dai touyu mai lena sülemo chukoute anou Ramai nou Moses daopei vadenü dekhi haina sü etao mai pei puhnou süloude. It was there that God met him and God called him to send him. Dekhi tei hinou Ramai nou Moses daonou, Moses kulenü, Moses peima Ramai kuva soure den seipe. You see here, many of us know why Moses was here, because he had run away from Pharaoh, and we know what he did. Go ahead. Ya, etao nou sü Moses daivanou dekhi tei hi veiyu hai Moses Egypt teidei hinou puhai bulushianou Pharaoh veonou ngaoanou puhai tupu tade. And so here is a man who had lost the dream that he once had for God. Moses tei teile lihi puhai ehai saolounou tsütsou buyu haina puhai puhvei tsütsouyu haina hai vei teile monou puhai tu tayu teile. He believed he could deliver Israel, but he wanted to do it in his own strength. Moses nou tsütsou inou Israel maitao vei pali sü lenou tsütsou, anou Israel maitao veiyu hai avei khoukhou nou veilu sü lenou puhnou tsütsou de. He had a dream of delivering Israel by himself, but he was defeated. Israel maitao puhvei khoukhou nou khai pele hi vei pa pele hi lenou soue anou puhai vei teile mode puhai. You can never do God's work in your own strength, let me remind you. Ramai vei vah hasou hai etao vei khoukhou nou hala soulou hai, haina hai ine tao hi. You can never be a witness for Jesus Christ with your own abilities and your own strength. Jisu Khrista vei zhopao souyu hai nevei khoukhou nevei hasou nou hala soulou hai. So now Moses is in the backside of the desert, and in chapter 2, verse 21, we see that he says he was content to be there. Moses chuo Egypt teidei thaonou vaoshou thailou dekhi hinou bunou, puhai teinou puhi dai busa haina puhai zhopao sounou hai bunou bubede. You see, he had run away and he had lost that vision. Puhnou tsütsou buyu thaiyu hosü hi haihai soulai hi lenou tsütsou buyu vei teile mode anou puh chuo hai tu taloude. You see, God had greater plans and a greater purpose for him. Ramai nou puh donou plan vei sounou peima hai soulai hi lenou bue. But now he was content to take care of sheep behind the desert. Anou chuo Moses vaoshou thailounou zhaotu khe khuanou puhai temde nou bue. That's not a very good contentment, let me say. Haihai Moses nou ahia che khude yu hai vei moe. But you see, this is a sad picture of a man who had a big dream, but now he's content with not fulfilling that. Anou Moses hai bunou video de tei teile hi puhai tei teile hai puh Egypt teidei bu teile hi puhnou ehai soulou hinou sü du sounou tsütsou buyu sü hotao da hazei lenou chuo vaoshou hinou zhaotu khuanou bubede. Understand that the dream once he had came from God Himself. Ramai hinou vei inou tsütsou buyu haina puhai Ramai hinou vei puhnou soulou teile hi. That desire came from God. Haina puh zhopao chu haina puhai Ramai hinou vei yu puhnou sü. And that picture of the deliverer of what God wanted him to be, he lost it now. Ramai nou Israel maitao Moses vanou peima vei pa pele hi puhai teile daole donou puh hinou hade. But God never gave up on him. Anou Ramai nou Moses thaokhai puh moe. And God appeared to him. Ramai nou puh hi dakhai vei vei pupe. As we know, in the bush that never burned. Etao nou sü sü be ho hi puhsou ho hi mai kai tu tuanou hai khai mo buyu. And God appears in the fire of that bush, and this is one of the greatest miracles of the Old Testament. Old Testament hi khupa souyu vah hasou alia etao nou ngao sü lezü vaoshou hinou sü be hinou mai kai tu tuanou Ramai nou Moses chi pha kuyu. God speaks to him, reveals himself to him, and God calls him by name. Ramai nou Moses maishou hinou kupanou puhsü kuanou Ramai thaoyu hai puh hi ngaopoe. And now God tells him that he's going to send him back to Egypt to deliver his people. Ramai nou Moses paoe ne Egypt teidei hi seida khavei la peima Israel maitao peima khailulu re Donou tunou paoe. And God says to you and to me, you've been saved from this world, and I want you to go back and be my witnesses. Ramai nou ne hi ahi zhou dai chi paolouzü, ne hai teidei phou hi ne ta dakhai dao alia avei zopao soukhai-o tea nou paoe. But then how often we are like Moses. Ana teile taole Moses bebüa nou kaku nou etao hai Ramai hi chila peie. Because we find that Moses is fearful and he's full of excuses. Alia Moses hai ngaopa souyu, tsüta souyu ma alia puh hai talai mo tea nou, puh hai ludu ta tale phoue. There are at least five excuses that Moses made. Puhnou Ramai nou puh hai tao tea nou paoyu, Moses nou talai mo tea nou ludu angu le puh hai phoue. The first one in chapter 3, verse 11. Rara ka puh hai chimai 3 11 hinou rotokhai hie. He says, "I'm nobody." O, E hai lele hon souyu ma alia baie tea nou paoe. Who am I that I should go? O, E hai thaoe, E kap tea nou talai tea nou paoe. In chapter 3, verse 13, chimai 3 vei 13 hi ha tea nou paoe. He says, you know, "What am I going to say to them? Who sent you?" He can't remember the name of God. O, E Israelmai tao hi tahon dao tale hi, ne thao nou saye tea nou nou yu tale hi, E dai paolai ne thao yu thao, E dai paolai yu hai, puhnou haibüa pa, puh hai Ramai zhi koute ngai hide. Oh, I'm sure his mother taught him the scriptures. O, puh puhnou, puh tai bebü ki, Ramai vei chichi pao puh hi daopui tea Moses hai ngai hide. She taught about God, who he is. Moses puhnou Ramai hai thaoe tea hai Moses nou daopuie. But he can't remember, he says, "What should I say to them?" He can't remember the name of God. Ana Moses chuo louzü Ramai zhi koute ngai hide. In chapter 4, verse 1, he says, "They won't believe me." Chimai 4 phure 1 hinou paoe, Enou puh tao hi dakhai ve paoyu tale hi, puh tao nou E luchile moe tea nou paoe. Fourth excuse he gives in chapter 4, verse 10, he says, "I can't speak." 4 vei haibüa nou paoe, verse 10 hi hai, E ap chi paolou sü ma ladaoe tea nou paoe. And in chapter 4, verse 13, he says, "Well, then send somebody else." O, E mo nou mai ku ki, mai ku maile saipui baie zü tea nou Ramai hi paoe. He wants to transfer the responsibility to someone else. Puhnou sousü tea puh vahan puh hai puhnou sou mo nou mai ku maile puhnou. Mr. C. H. Spurgeon, Mr. Joseph Parker said that many times we are inventive in finding ways, excuses for not doing the will of God. Mr. Parker nou haibüa nou paoe, Ramai vei lili sou more donou ludu hai vei sousou nou etao phoupale baie tea nou. Mr. C. H. Spurgeon, the great Baptist preacher, said, "It is hard to overcome unbelief in the human heart." Mr. Spurgeon, Baptistmai vei leader puhnou paoe, lelou chemo buyu haina puh sü nou puma vei loure tea nou, luche loure tea nou paoyu haina ha tatai souyu vaha sou ale tea nou. And we're so much like Moses, aren't we? Ele tao hai Moses bebüa nou ludu phoyu ha mo soue. We make so many excuses why we cannot do this and that in the work of God. O, Ramai vei vaha haina puh hai E soulou hon, E pilou hon tea nou ludu ta tale etao le phoupae. Maybe the Lord is speaking in one way or another to someone of us here for salvation, for service, something in our own lives, or even to surrender ourselves. Zhou teitei Ramai nou etao shou hi haibüa nou paoe, khalilou chi polio, alia Ramai ku va sou tea nou etao hi zü paonou bude. But you know, the Lord, thank God he's a gracious God. Ana Ramai kalo soure puh hai daiolouzü zhuvea süyu Ramai. He's a God who loves us and doesn't give up on us. Ramai louzü etao leshi alia etao haina thaokhai pei moe. And so God answers Moses' questions and responds to his excuses. Moses nou E soulou mo, E soulou hon, pilou hon yu ludu ta tale phou nou Ramai hi paoyu hai puh phuyu Ramai nou puh hi haibüa nou chila pui ve. First of all, he shows his presence in verse 12 of chapter 2. Chimai 2 vei 12 hi rara kasü nou Ramai nou puh buyu puh vei presence haina puh hai Moses hi ngaopuie. Because he says, "Certainly I will be with thee." Ramai nou paoe, E ne kua nou buyu zülaie tea nou Ramai nou paopuie. Listen, if you have God with you, you can go anywhere and do anything. Ramai etao kua nou bu, etao kua nou tapui sü, etao ta nou vah tara la sülou sü. You can go to the most difficult place and be his witness. Tatai souyu bu hia ta nou etao Ramai vei zopao sülou sü. We should be willing to say, "Lord, if you're willing to go, I'll go." O Ramai, nenou kua nou tapui la sü, E talai tea nou etao paozü. But again, not Moses. He says, "Lord, really?" Ana Moses nou paoe, "A, tavei zülaina tea nou." And so God comes back in verse 14 of chapter 3, and he says that he's the all-sufficient God. Ana Ramai hai Moses ta khavei linou paoe, Ramai hi hai chekouyu Ramai. Tea nou. I am the great God. Ea hai khakobu souyu, teisouyu Ramai linou paoe. God is everything. Ramai hai pei phoue. I am the Almighty that hath sent you. Ea hai khakobu souyu Ramai, ne Enou ne seipeie tea nou. And of course, God said, "Okay, you're scared of speaking. I'll have your brother speak for you." Ramai nou paoe, oe, ne paoyu, ne chi paoyu lele hoba tea nou, Enou nevei zürai Aaron nou seipeile tea nou paoe. But listen. Ana kaikhao. This was second best. Haina puh hai veikayu hinou ahai cheyu puh. And Moses, in this sense, had second best because he argued with God. Ramai puhnou, Ramai savava tea nou, puh hi hai veika puh peilai moa nou, veikayu ahai che puh zü Moses nou peiwe Ramai nou. Wouldn't it be tragic this morning after you hear God's word, whoever you may be, and you've heard the challenge to be a witness, and you say, "No," and you settle for second best? Dai züzü rakoshile etao, Ramai nou ne sou paonou etao nou moe soulai moa nou, Ramai nou veikayu ne peilayu nenou pulai moa nou, ahai che puhnou nenou pulai baie tuso. We settle for second best instead of God's best in our lives. Ramai vei veikayu haina puh hai nenou pulai moa nou, veikayu khe hi ahai cheyu haina puhnou etao pulai baie souzü, dai züzü leva moe. You know, sometimes we come to the end of our lives as we close the final chapter of our lives. Etao vei sümai akhai hi vedayu teile hi. And sometimes in that final chapter we have regrets. Etao akhai hemai hi leva moyu ngaiyu alaosou padaoe. Let me say to you, some of you will live with regrets if you settle for second best and are not prepared for God's best in your own heart and lives. Ramai nou ne hi veikayu peiyu haina puh hai nenou pulai moa nou, ahai che puhnou pulai baie sou, thaiwa takalaiyu teithe teile hi ne hai le ngai souyu vedaolai. And so in chapter 4, verse 2, God asked Moses, "What is that in thine hand?" Chimai adai ahai hai bue nou Ramai nou Moses nou noue, ne ba hi dai bue tea nou noue. Moses looks and he's holding this rod and he says, "It's just a rod." Moses puh ba hi süpo le puo nou bue, süpo haina zü sü ale baie tea nou. There are some lessons we can learn here. Haihinou etao matsü souyu para doliveiyu bue. That God doesn't see as man sees us. Ramai louzü deiphao mainou yuyu betaonou Ramai hai yu moe. To Moses, this was only a stick, a rod that he used so often. Moses donou louzü puh ba hi buyu sü haina zü sü tara le baie tea nou soue. To protect the sheep from the attack of other animals. Yaotu toue, puhmai khao tonou, puhmai ne tou more tea nou, yaotu toue vure tea nou süpo zü poe. But God sees differently. Ana Ramai louzü Moses ba hi süpo haina zü takivonou yue. But then there's something else here. Haihi takisoyu etao nou ale yu soulai. That we see that God can take the ordinary and make it extraordinary or special. Ramai louzü hala khai moa buyu na ale koute, matsü souyu na ale dalai nou Ramai hai po vah soulai vei. But there's something else we can see. Haihi etao nou sü ngaolouveiyu ale bupu hi. That God can use anybody and God can use anything. Ramai hai mai tara lia, mai ha tara le po seilai vei. I referred to General Booth, the founder of the Salvation Army, last night, and General Yeah. Go ahead. Yeah, yeah. And another man by the name of Wilbur Chapman, who was a great man of God, mightily used in the United States. Chu, General Booth, Salvation Army mai tao vei founder, ala puhnou paoyu zi ali, America hinou Ramai kuvah soubuyu puh hai hai, Ramai nou kupa souna po seiye. And these two men were asked, "What really is the success of your Christian service?" Mai haina hi hai, mainou chi la noue, chi hai dai nou louzü, nenou Ramai kuvah soubuyu hi veteilaiyu hai hai, kakuvah nou noue tea nou noue. And they both said these words. Mai ahaina chi la ale tenou hai bue nou paopoe. They said, "God has every bit of me." Ramai hai ahemai hi, taiyu tuyu hemai pei phu hi, Ramai nou e kua nou buvah tea nou paopoe. And when God has every bit of you and me, He will use it for His honor and for His glory. Ramai hai etao sümai hi, etao phao le hi pei phu hi bute louzü, Ramai hai etao kupa souna po vah hasü sa soulai. And so let's look at the subject here that we have. Etao zhou, etao nou pha kulai chi, chi pao haina chi pao soulai ke. The subject is that of a rod. Chi pao haina pao hai, süpao haina pao de. And the Lord asked, "What is that in thine hand?" Ramai nou nehi nüwe, ne pa hi dai bue lünou. You see, there are many questions in the Bible. Bible hi chi nuyu alaosou nou bue. The first question is in the garden, "Where art thou?" Chi nuyu rara kai pao hai, Eden Garden hi Ramai nou ne hai dai hinou bue lünou nüwe. The next question we may see was to Hagar when she ran away from Abraham and Sarah, "Whence camest thou, and whither wilt thou go?" Alia aha chi sünou Ramai nou Hagar hi, Hagar nou Abraham hai Sarah hi bumoa nou tuta tali hi, raki vamai nou ko, ne dai hinou vei, alia ne dai hi talai lünou nüwe. The Psalms, full of questions, ask, "Who shall ascend into the hill of God?" Kyo loutou hi hai, Ramai nou chi alaosou nuyu bue, Enou thaowe deki hi seipalai lünou nüwe. "Who shall stand in his holy place?" Shiyu buh hi thaonou lapeilai lünou paowe. And it says, of course, "He that hath clean hands and a pure heart." Ana deki ho hi zü, shiyu buh hi zü, ba shisha buyu, le shisha buyu maili thaonou lalu balai lünou paopeie. The Lord Jesus turned to his critics and he said, "What think ye of Christ?" Jisu Khrista nou puhvei rozümaitao hi rilia nou nüwe, mai nou Jisu hai, Khrista hai dai lünou paowe thaonou. "Whose son is he?" Puh hai thao nahpoutuwe lünou nüwe. He turned to his erring disciple Peter and he said, "Lovest thou me more than these?" Peter hi nüwe, nenou hai pei pao, nenou ei leshi, kukula leshi yu haina pao haina souzü lünou paopeie. And we know the unanswerable question, "How shall we escape if we neglect so great salvation?" Ramai nou etao sapei hiyu, khailuluyu haina hai, etao nou puh mo de lüzü kaku nou etao tuba lilai. Let me suggest to you this morning that this is the most important question in the whole of the life of Moses. "Moses, what's in your hand?" Moses pa hi dai bue lünou Ramai nou nuyu haina pao Moses zhou nou matsü souyu chi ali de. Now, it's not that God did not know what was in Moses' hand. Moses pa hi buyu haina pao Ramai nou sümo puhnou moe, Ramai hai sü daiyu hai. God knows everything. Ramai nou sü khaibe. It wasn't for God's knowledge. It was to make Moses himself aware of what he had in his own hand. Moses pa hi buyu sü haina hai, Ramai nou dai bue sa ha pao sü loure donou nou moe, ana Moses dai pala sa hai, puhnou sü loure donou nüwe. To show Moses that he had the resources to serve God. Moses hi puhnou haibe nou paowe, ne Ramai kuva soure donou, nehi moleishiyu nazan bure lünou paonou nüwe. And the Lord says to you and to me this morning, "What is that in thine hand?" Ramai nou nehi zhou teitei haibe nou nüwe, ne pa hi dai bue lünou. "What have you got in your hand?" Ne pa hi dai bue lünou nüwe. Your talents. Nevei, nenou soulou souyu, nevei talent. Your gifts. Ramai nou nehi sapei nahpeiyu. Your calling. Alia Ramai nou ne dolouyu kuluyu. Your purpose. Alia nenou dai souzüyu. The resources which God has given to you. Ramai nou nehi moleishiyu pei phoupei hi. To accomplish his will and to witness for him. Ramai vei züpa, alia Ramai vei züpa soure donou Ramai nou nehi na teitei de peikhai khaitoue. What do you have in your hand? Ne pa hi dai bue. But you know, the Lord also is asking the question, "What is that?" Ramai nou nüwe, haina hai dai lünou. In your hand. Ne pa hi dai bue lünou Ramai nou nüwe. Now we may say, "Why did the Lord ask that kind of question?" Ramai nou hai kuyu chi hai dai sünou nou sa ha le etao nou tsoe. Because you know, sometimes we have things in our hands that we shouldn't have. Alia etao pa hi, etao hema hi, na alaosou bue, etao hi buyu moyu na tao. Things that defile us. Na hotao etao soushiyu na alaosou bue. Things that harm us and hurt us. Alia etao shrümai hi soushi peiyu, alia etao sousou peiyu na alaosou bue, etao shrümai hi hai. Some things that will trouble our spiritual life. Etao vei rako shrümai soushi peili souyu, souvia peili veiyu na alaosou bue. Things that will dishonor us as Christians. Christian mai alia yi soushi li veiyu na bue. Things which are secret sins. O hai khainou souyu ma alaosou bue. And that's why the Lord says, "What's in your hand?" Süvanou Ramai nou nüwe, ne pa hi dai bue. Is there something that shouldn't be there? Ne pa hi buyu moyu na alia bu mama lünou Ramai nou nüwe. When you need to get rid of that. Ne pa hi buyu moyu na haina zü ne thaolai hiyo, khilai hiyo. Confess and get rid of it. Khilai hiyo, hona pü hai. I don't know what it is. Ih sümo ne pa hi dai bu sa. Sometimes it's a relationship. Hana pü do, ne ne mai zü du mo mai le kya vei la thoju. It could be a secret sin. Ha khui ne, mai ne sümo ju, ma ale mo ma. It could be a habit. Ne ne thop ale hoju, ne he mai habit ale mo ma. I don't know what it is. Ih sümo dai tuju hai. But it shouldn't be in your hand. Ano ne, ne hi bu sümo hana pü hai. Get rid of it. Thao hio, lai hio, kile hio. And so the Lord identifies this, what he has in his hand. Pü ba hi dai bu ju hai Ramai ne süwe. What is that? Dai. What is that in your hand? Ne ba hi dai bu e? It's a rod. O hai süpo ale. But it's a shepherd's crook, as we would say. Ana hana pü hai, zao kho mo ne pu ju süpo ale, sü ale. It probably was an old stick that probably Moses cut down from a tree. Moses ne sübe le, hina sübo le, vile ne, pü ba hi, tsü so ju süpo ale le ne, Moses po ne be. Maybe 3 to 6 feet in height. O süpo hana za feet asü ne feet chu kile so pa le ne so eh. And so what Moses was being asked was something that God had already given. God had given that tree, and he got it from that tree which God. Moses ba hi pü ju so hana pü de Ramai ne rai ne pui de, Ramai ne sübe de so pui, sübe ho hina Moses ne po lue. It was just a common thing. Ha hai mai pü pu na, bu tara hi ngao ju na ale be. Probably battered and beaten, so used. O süpo hana za, mai ne tai, ta hina, o ji me pa kho kho ju süpo ale be pai. I don't know how long Moses had it. Ih sümo Moses ne tai le dai so le süpo hana po sa. It must have been maybe 40 years. O po re dai pa le po ko ho. But it was a long time. Ana tai le so le Moses ne süpo hana za po ne bu de. And God says, "What's that in your hand?" Ramai ne no, "Ne ba hi dai bu e?" He says, "All I have is this." Moses ne pa, a ba hi za hai le thebe, süpo le thebe le ne pa we. You know, that was all he had. Moses ba hi za süpo le thebe be. He didn't have money. Pü hi tho, sana raka hai. He didn't have possessions. Pü hi nangi chungi hai. All he had was a rod. Pü ba hi bu za süpo le thebe be. And God saw it. Ramai nou ngaoe. And God saw that it could be used. Ramai nou ngaoe, sü süpo hana zü ponou pü va so le ve ju. If it was surrendered to his hand, to God's hand. Na hana zü Ramai bah hi pü pu thao tu khai de tu louzü. In chapter 4, verse 20, we notice there's a change. When Moses gave that rod, the Bible says the rod of God was in his hand. Etao nou chapter 4. Verse 20. Exodus chapter 4, verse 20 hina ha bena sü, süpo hana zü, Moses nou Ramai hi pui ta, süpo hana zü chuo, Ramai vei süpo le nou da ta de. Now it becomes the rod of God. Chuo louzü Ramai vei süpo da ta de. My friend, I hope you can see the application here. Asamaitao, neletao sübia la, etao hi dai po le va sümo shi hana zü. Yes, we belong to ourselves, don't we? Etao hai, etao vei be le etao zoe. We live in our own private world. Etao la deiphao hi la du so ne he. But if we are consecrated and surrendered unto the Lord totally and utterly, we can become the man of God, the woman of God, as we belong to Him totally and utterly. Ana etao nou, etao vei shama te, Ramai bah hi thao tu khai de tu louzü, Ramai nou etao, pü na pu tu ali so, pü na na tu ali so ne, khupa so ne etao po seile. And this rod was used of God even before Moses went. It became a serpent to show him the power that he's going to use. Ramai nou süpo hana zü pü ma Egypt tadi hi talo dei laikhai tadi hi ho da le ju hana bibia ne pü nou miracle hai so pü e. We know the rod was used in the plagues, every one of them. Ramai nou Egypt tadi hi via ho ju po ve tadi hi süpo hana ponou po seie. Because it was now the rod of God. Dai louzü, chuo louzü, süpo hana zü, Ramai vei süpo da ta le. Mr. F.B. Meyer, a great preacher in England. England hi Mr. Meyer le no, la mo so ju na na tu ali bue. He said, when God wants to use an instrument for his service, Ramai nou pü vei ku va so re du na mai ta re le po se ju teile hi. He said he doesn't choose the golden crook, but a shepherd's crook. Ramai louzü sana, mu te so ju sana nou so ju süpo ali po mo, do le mo, ne mu la so ju süpo ali Ramai nou do le be le ne. He takes the weakest and the meanest thing that he could find. Lele ho kayu hona puhnou ponou Ramai nou po seiloue. He took a ram's horn, a cake of barley meal, an ox goad, a pitcher, earthen pitcher of Gideon, and so on. Gideon nou reisou teile hi nai linou ponou reisou haibüyu na puhnou doule. Rakhaonou soubuyu, mainou soubuyu rakhao hona ponou Ramai nou khupayu vah hasü souloue. There was the shepherd's sling of David, the five loaves and the two fish, all in the hand of God. Ramai David bah hi lou ponou reisoue, alia rakhao po a. Yeah, five. The next point, I didn't get that. The five loaves and two fish. Rakhao po angnou, khapo ahaina ponou khupa süyu vah hasü souloue. You see, the rod of God in the hand of God, with God, is mightier than the greatest of enemies. Ramai bah hi süpo hona bude louzü, Ramai kua bude louzü, deiphao hi ngaobayu vamai alaoyu nou kuhi. My friend, do you believe that this morning? Asamaitao neletao luchemai zosona. That God can take me with all my failings and all my sins, my weakness, inability. God can take me and God can use me if I put my life in His hand. Ahemai hi mayu chemoyu lele hoyu tepu buyu mai enou ahemai hai Ramai hi puide toulouzü Ramai nou eye polai nou khupa sünou po seiloue. There's a symbolism here. Haihi etao nou yure yu ali bue. You see, God uses the rod as a sign to Moses. Moses zünou süpo hona sü khupa süyu vah hasü ali soue. He says, "Cast it now to the ground and it becomes a serpent." Süpo hona sü deihi laikhaio le pao teile hi, deihi laikhaio süpo hona sü. And he says, "Now put forth your hand and take it back again." Ana hongdale ta, hongvei miko bah nou pailou le nou Ramai nou paopeie. I want you to notice some things here that God is showing Moses. Ramai nou Moses nou dai ngaopeie enou taohi paonou we. You know, that rod was his only support in life. Süpo hona sü mai ali soukha peire donou le thebe. Imagine here a man of 80 years old, and that was his support. Porai chapayu Moses zünou süpo hona sü puhye soukha süyu süpo ali. It's his defense. Hana puhnou puhye vupeie süpo nou. When he's in danger, he can use it. Tateili vedao teile hi Moses nou süpo hona sü ponou seiye. But God says, "Throw it to the ground." Ramai nou paoe Moses bah hi buyu süpo hona sü deihi laikhaio le nou. And as he throws it, he casts it away, he's casting all earthly help from him. Say again. As he casts it to the ground, puhnou he's deihi lai teile hi. He's casting all earthly help from him. Puh hi deiphao hi, puh hi buyu na pei phu süpo le thebe, süpo nou puhnou dei, deihi laikhai hude. He has no help. He has no support. He only has to depend on God now. Puhye soukhare na, puhye soukhare mai hala hade, chuo Ramai le thebe de Moses hi hai. It became a serpent. Chuo le süpo hona sü hongdalou de. Don't you think he would want his rod now? For that serpent? Puhvei süpo hona puhye hongdalou yu, hong puhye puma süpo dalou ne, hongdalou ne moe. Just when he needed the rod the most, it was not there. Moses nou darkha süyu süpa sü moleshilai yu teile hi süpo hona sü puh bah hinou dei dekouta de. But listen, anou kaikhao. God was showing him that if you're going to do any work for me, you've got to rely upon me and me alone for any of your service. Ramai nou Moses nou paoe haibüa nou, nenou akhiva soulai de louzü, ne hi buyu na pei phu thaokha hinou, eye le theinou, eye vuzhinou, eye reinou bupeio le nou. You know, the rod is like Israel as well, who have become like the serpent. Süpo hona sü Israel mai beptou de, daiolouzü süpo hona sü hongda talou de. They were supposed to be God's strength and God's power, but now in Egypt they are a picture of a serpent. Israel maitao sü Ramai vei khouko, Ramai nou posü di Ramai vei khouko ali souzü, anou Israel maitao hai Egypt teidei hinou, haibüa nou mai kilai sounou bia sü hong sounou bu de. God tells Moses, "Take that serpent by the tail." Moses nou Ramai nou paoe, hong hona minou kou pailou tounou. Now that demands a lot of courage and faith. Hong minou kou pailai yu hai khouko laosou, letuyu, sütuyu darkha lou de. Moses has to have that. Moses sü khouko hona sü darkha we. God said it, he must do it. Ramai nou Moses nou paoe, Moses sü souvei zülai de chuo. Now, I'm sure you know we don't catch a serpent by the tail. Eletao nou sü hong hai kou minou paizü moe. It'll attack you. Hong hai minou pailou sü ne daopui bele. But he had to do it. Ana Moses sou mo shilai de, sou vei zü lai de. Because God said it. Daiolouzü Ramai nou puhye sou louzü paowe. Maybe God is speaking to you about something. Ramai nou zhou teitei nehi matsü sü chi le pao mo ma. And you say, "I can't because, you know, that's not how we do it." Ne Ramai hi haibüa nou paolai. Oh, mo ye haiku sou zai moe louzü. It may not work out. Oh, haiku souyu hai, vei teile moe louzü, ne tsü tsü bia lai. But God says, "Do it." Ana Ramai nou nehi paowe, soukhai louzü. But when we look at this, Etao nou zhu teile hi. Let me just tell you, my friends. Samai taore, I nehi apao puhnou yawe. That's what Jesus Christ did upon the cross. Jisu Khrista nou cross pei hinou haibüa nou puhnou sou peiye. He took the serpent by the tail and he crushed the head. Jisu Khrista nou hong hai minou pai de nou, hong pei hi hai puhnou sou shi peiye, tai. And that's why this morning we have victory through the blood of Calvary. Süvanou zhou teitei Jisu Khrista nou Calvary cross hinou puhnou veilu vanou etao hai hi vei zü zü. You know, this miracle was done three times. Khupayu vah hasü haina puh hai baka asü souwe. It was done to Moses, God showed him. Ramai nou Moses vanou souwe. Then when he came before the children of Israel, Israel nahmaitao hua sü hi tave teile hai souwe. And then it was done to Pharaoh. Hai hai Pharaoh hi souwe. To show that when God does something, he's going to do it completely. Ramai nou vah hasü souyu teitei hai, chekhu nou sou chekhu loulai. We see three in Scripture is the number of completion. Bible hinou asü ali, asü hai hai, dai paolou de chekhuyu number louzü etao nou sü loue. It's also the number of the resurrection. Jisu Khrista hrishulouyu teitei asü nou hrishuloue. Jesus rose on the third day. Jisu Khrista teitei asü nou hrishuloue. He raised three people from the dead. Jisu Khrista nou thaiyu mai asü le sou hrishu peiye. And as I said, it's the number of completion. Asüyu hai chekhuyu Number de. But I want you to notice the importance of this rod now. Ana, süpou haina vei matsüyu etao nou zhu sou peilai ke. Because the rod has been given over to God. It's God's instrument. Chuo le süpou haina hai Ramai bah hi peiye nou, Ramai nou süpou haina de puhvei na ali nou po seide. And that rod is a symbol to our lives this morning. Süpou haina zü etao donou doulure zhu ali. What God can do when we are His. Etao hai Ramai vei soulou de toulouzü Ramai nou etao puhnou daiva soulou lai. And when we are totally given to God. Etao shamai pei pho Ramai hi peiyu teile hi. Mr. D.L. Moody was a great man of God, used mightily. D.L. Moody louzü Ramai nou lama souyu nahpoutu ali puhnou khupa sünou puh vah hasü souyu mai ali bue. He dropped out of high school in the eighth grade, went to find a job to help his parents who were very poor. Puh hai laire dou chile monou, puh hai via souva de nou, puh hua soukha tade. And in the providence of God, God called him to the ministry, and God used him mightily. Ana Ramai nou D.L. Moody ye kulonou, khupa sünou puh vah soure donou doulou kuloue. He had gone to the United Kingdom and he was preaching in England. Puh hai UK hi, England hi pa, Ramai kuvah soue, Ramai vei chichi pao pao shatai. And on one occasion, he was going back to the United States. Teile le hi puh hai America hi dakhaive teile hi. And as they were walking to the ship that he was about to get on, züluki ali hi talai louleu puh hai züluki puh hi tave loue. A Church of England minister, England hi Ramai kuvah soubuyu mai ali nou. A pastor by the name of Mr. Varley, Mr. Varley nou pastor mai ali nou puh hi haibüa nou paoue. Came to leave him at the docks. Puhnou züluki puh hi takou teile hi. And he put his hand around this young man preacher. Pastor haina nou D.L. Moody pao hi haibüa nou ba de nou haibüa nou paoue. And he said, "Son," Nahpoutu. He said, "The world has yet to see what God can do through a man, and I would say a woman, wholly given over to Him." Puhnou haibüa nou paoue. O, deiphao mai nou, na ali zü ngaolai de, sü daiolouzü, mai ali nou, na na tu ali nou, poutu ali nou, puhvei shamai pei pho Ramai hi peikhai, Ramai nou khupa sünou puh vah soulai nou paoue. Mr. Moody said goodbye and got on the boat. Mr. Moody nou bye bye soulou nou puh hai züluki loulou nou tade. But all through that journey across that ocean to New York, those words kept coming in his mind. Puhnou züluki hi buyu nou lou buyu nou New York, America hi ve mo koute zü, England hi pastor nou paoyu chichi pao haina zü puh leki hi paokhai, paokhai, paokhai libe de. By the time he got off the ship, Mr. Moody said, "Lord, I'll be that man." D.L. Moody nou züluki hinou dai takou tali hi, o Ramai, mai hona zü inou soulai lounou puhnou Ramai hi paoe. Let me tell you, God used him mightily after that. Teitei süthai Ramai nou D.L. Moody ye khupa sünou puhvei kuva süyu hi po seiye. It is said that he preached to over a million people, and we don't know how many thousands got saved through his ministry. Mai million million ho hi Ramai vei chichi pao ho sia paonou mai laosou le daloue Ramai süloue. Maybe you're that person. Mai hona zü ne alaie. Are you willing to put your hand, prepared to surrender yourself to God? Ne bahai Ramai hi puhnou ne hemai pfüphou Ramai bah hi thaothou lou ne züpa züpa moe. God could use you if you're prepared to say, "I want to be that witness, Lord." O i Ramai ne kuva süyu ne züpa süyu mai hona debenü soulai lounou nenou Ramai bah hi thaothou de toulouzü Ramai nou ne po seipeilai. Paganini was a great violinist, world famous violinist. Paganini lounou maile guitar kavei süyu, violin kavei süyu mai ali bue. He was playing in a great concert. Puhai concert mai lao vei bu hinou puhnou violin hanou zü kanou bue. And those people right in the front saw what had happened. Something was wrong. Pa hi buyu maitounou puhnou violin kayu tali hi sü ngaoe dalouzü puh hana kamode yu hai ngaoloure. Most of you know that a violin has four strings. Maitao lounou sü violin hi hai puhvei hura hai adai bue. And three had broken off. Adai hinou asüle zü detade. There's only one left. Ali the bu bede. And they all thought, "Here's this great concert. We all paid so much money to come. He's going to have to stop." O etao nou thaosüna laopui hinou concert hai zü dusünou soukhai hi, anou chuo louzü etao vei concert hai veitele mode, veile mode lounou sütsoe. He didn't. He just continued. Anou mai hona nou puhvei violin hi hura ali the buyu hona puhnou thaokhai monou puhnou kae. And that violin in the hands of that master, my, it played the most beautiful music they had ever heard. Violin hura ali the buyu hona puhvei pao bah hi bu vadenou puhvei pao nou sütao sünou kavei khai concert ho hi zü violin hona khozü kai veile de zhi tasoulou bede süyu etao nou sü. Listen. Kaikhao. A life in the master's hand. Etao vei shamai Ramai bah hi, maipao bah hi bude toulouzü. Would you therefore finally surrender your life to God? Ne hemai pfüphou Ramai bah hi thaothou lai, thaothou lai moe. You see, God had called Moses to go to Egypt. Ramai nou Moses Egypt teidei hi pamai tare donou duoloue kuloue. Four times. Bah kha adai. You see, God is patient, God is persistent with us. Ramai hai nia süyu, Ramai hai le nia süyu, khokhai khokhaiyu Ramai. Maybe God has spoken to you before, but maybe this morning God is speaking to you again. Ramai nou zücho raicho ne hi paopeilai, anou Ramai zü teitia ne hi paopei nou bue. For 42 years, David Thomas in Wales used to go and put a letter in the mailbox of his neighbor, Rachel. His name is David? David, yeah. Okay, David. David Thomas lounou mai ali bue, puhai puhnou züpa süyu natoumai, loumai ali hi, pora dai hai koute hai puhnou letter, leshiyu letter hai puh koute khaoe. They had loved each other, but something happened and they were not, they broke up, whatever. Puhai hai ali nou ali züpa leshinou hai benou bue anou, ha vei mo, vedaoyu vadenou puhai hai leshi khai mo na ratayu teile vedaoe. She would take the letter and in front of him, she would tear it up and throw it away. David Thomas nou leshiyu letter puyu hona puhai, puhvei leshipai nou polounou David pa hinou rapha, rapha. Till finally one day he came to her house. Akhai khai hi David nou puh leshipai ki hi tave loue. And he said, knocked on her door. Puhnou tave lounou kikhu khaoe. And she opened. A natoupai hona nou kikhu haopae. She said, "What is it?" Dai lounou noue. He says, "Will you marry me?" Puhnou pa ne aki hi velai, velai moe lounou noue. And she said, "Yes, I will." O puhnou pa o i velai lounou paopei. They got married 42 years later at the age of 74. Pora dai tha hai thai nou puhai vekoulai, puhai vekoyu hai pora nailai tade. What am I saying? I ne dai paonou e? For 42 years he never gave up. Pora dai haile zü thaokhai moe David Thomas nou, natoupai hona ngaozü. He kept coming. Vekhai. But think of all the years that they missed. Anou puhai nou pora dai haile kayu haina puhai dai züzü le va moe. The Lord is speaking to you this morning. Ramai nou zhou sou nou ne hi paoe. Imagine coming back to a conference like this in 40 years' time. Po adai po angu thaina haibübüyu conference ne dakhai vele. I won't be here. Some of you, if the Lord tarries, you may not be here 40 years from now. Hai tha hai etao haibübü nou tave dao teile hi, ia neletao hong ve lumala, alia neletao hai hi ve lumala. But what about the years you've missed? Ana talayu teile hi, nenou sou hahiyu po haitao hai dayu kude le vamoe. And so let me just say, I neletao hi paonoue. God sends Moses. Ramai nou Moses nou paoe. He had to be obedient, he had to have faith. Moses chuo leza Ramai chi züyu darkha lude, Ramai luchiyu molesi la lude. And my friends, when you put your life in God's hands, Asamai tore, ne hemai hai Ramai hi pahi thatuyu teile hi. God can do wonders through you. Ramai nou ne vanou nou khupa süyu vaha sü ala sü lusü. Are you really willing to consecrate, dedicate yourself to Him? Ne hemai hai Ramai hi peikhai tuyu ne hai züpa moe? That God could do wonders in your life. Ramai nou ne hemai hi khupa süyu vaha sü sü luve. What's in your hand? Ne pahi dai bue? Abel would say, "A lamb, and I'm going to sacrifice for God." Abel nou paoe, apahi hai zhaotu li thebübü, zhaotu hona ze I ne donou pochi lala le paopue. Mary would say, "A jar of ointment, spikenard, I'm going to pour it on my Lord." Mary nou paoe, apahi hai thaza mute süyu bottle ali bü hana püze I ne pahi lapeile le nou Jisu hi. The widow would say, "Two mites, and I'm going to give them entirely to God." Miapfü hona nou apahi hai, chusa ahai thebübü I hai ne hi peikhai le le peide. Dorcas would say, "I have a needle that I'm going to give to God." Dorcas nou paoe, apahi hai, sarayu pei ali bü hana pü I ne hi peile le peide. Moses would say, "A rod, but it's given to God, and it becomes God's rod." Moses pahi buyu süpo hana ze Moses Ramai peide, ana chuo le süpo hana Ramai vei süpo dalude. All for Jesus, all for Jesus. Hai pei po Jisu donou, pei po Jisu donou. All my days and all my hours. Iletao vei hemai pei po, iletao vei teile pei po nou. Would you be prepared to say that? Ne hai paore donou soda le hoe? Let's pray. Veachi paolo ke. Our God and our Father, bless your word now to our hearts. Puh Ramai kalo süre nevei chichi pao, ile kime hapuyu vanou. Bless the invitation. Iletao hapuyo. For the next few moments, speak to our hearts. Teile daole donou Ramai etao shrümai hi etao lethou hi nenou paopiu pulo. And Lord, do a work this morning. Ne vaha süze etao shrümai hi soukhao. Do it for your glory. Ne kathe soulure donou soukhao. May all of us be willing to put our lives in your hands to be your witnesses wherever you want us to be. Iletao mai pei po nou, etao vei shrümai pei po nou, ne pahi thatu nou, nevei zopao soure donou, pama souda bulutio. To be willing to suffer for Jesus if we have to and sacrifice. Jisu Khrista donou etao hemai via ho le juma, etao shrümai pei po poshi la le juma, etao pama souda lo. Bless now, speak to us. Ramai etao hapuyo, alia etao paopiu puyo. There's one without Christ, may they come to know the Savior. Etao shuhi Jisu Khrista hayu mai kamai bua le, ana pema zhou halu hoyu, ashre pema ngaolutio. With every head bowed and every eye closed. Haitao pei po nou mailile, pei pei po nou nakoulile. If you've never trusted Christ, I trust you'll come to know Jesus as your Savior. Nenou zhou teithe kude Jisu Khrista, nevei Ramai nevei mapao nou luchimo bumo ma, zhou teithe ne Jisu Khrista polio. If you need help, there are many pastors here who can help you. Pastor mai ma lao sü bue, ne soukha puile, nenou soukha sü pade tulize. Confess your sin, accept Christ as your Savior. Say, "Lord, come into my heart and make me your child." Ne ma ze Ramai hi papa khao, alia ne hemai ze Ramai hi pei khao, pema Ramai vei na putu na, Ramai vei na natu soulure donou. I trust you will do that. If you've never done it. Inou luchie, nenou soule ju hai, nenou bakhalia soukha mode tulize. Let me ask you very quickly, and let's do this very quickly. Ni neletao hi chile noule thala soane. Are you willing? Ne hai soule, soule moe. Whatever you have in your hand. Ne pahi dai bue. To say, "Lord, here I put it in your hand." O Abba hi buyu, ahi buyu pei po Ramai I ne hi puye le nou puilisa puile hoe. "Lord, here I put my life in your hand." O Ramai ahemai pei po ne pahi puye. "Lord, take what I have and use what you will." Ahi buyu pei po Ramai nenou polio, nenou polio, ne po seikhao. Would you like to be like Moody, who said, "Lord, I'll be that man whom you want to use." D. L. Moody tea bani, O Ramai, nahpoutu haina peiyu e puma soulou thio puma, E ahemai nehi thatou e, nenou puh ne mado soulou lounou. Pulisa pulihoi. The world is yet to see what God can do through a man who's all wholly given over to Him. Mai tara lounou, puhvei hemai Ramai hi peikhai toulouzü, Ramai nou khupa sünou vah hasü soulaiyu hai hai tadi phomai ne ngaolai. Will you be that man, that woman who's wholly given over to God to see what God can do to you? Puhvei hemai puh Ramai hi peikhai nou, Ramai nou puhvei hemai hi puh vah hasü süyu, mai haina puh soune ha soune moe ne. If that's you, just stand right to your feet for just a moment. We'll just give yourself, dedicate yourself publicly. Ramai nou ne puma puh seinou, Ramai kuvah soune bu de toulouzü. Ne bu, ne dai hinou bu, ne ta hinou la khaio, ne mai pa hi zho pao sou khaio. Lord, whatever I have of my life, here I give. Would you just stand right where you are, and we'll pray for you. Ramai, apa hi dai bu peipu E nehi peikhai lounou. Paoli süyu mai, puli süyu mai, ne bu hinou la sou khaio. Would you surrender? Would you stand? Yes, God bless you. Ne la le moe. Lord, here I am. I put my life in your hands. O Ramai, E hahi bu ahemai peipu Ramai ne pa hi thatou e. Christian, wherever you are, would you just stand right now? Paoli sü paolihoi. We won't tarry long, just right where you are. Teile soupou le moe, teile soupou le moe. Our time is gone. Would you do it quickly? Ile teile ha hade, ne thala sünou, ne bu hinou la sou lounou. Ramai ahemai ne pa, nehi pei lounou, ne pulisa pulihoi. Don't hesitate, don't be afraid. Ne haosho, ne peisho. Wherever you are, just stand. Young man, young lady. O naolemai tao, naotumai tao, putumai tao. Older person, whoever you are. Ne dai hinou bu, ne bu hinou la sou lounou, ne hemai Jisu Khrista pa hi thatou khaio. Would you just do it right now? Chuo teile hi sou khaio. Let's not tarry much. Let's not wait longer. Ile teile, teile ha, teile kholai mokhe. Is there someone else? Chuo bu hi mo ma, mai tara lia. Lord, here I am. I don't have much. O Ramai, ahi alao sou bu moe, titu bu be, anou hai tao ahi bu lounou. Lord, I don't know what I can do. E dai soulaiyu E sü moe. But Lord, here I put my life in your hands. Anou Ramai, ahemai hi ne pa hi pei e. Would you take me now? Ne E chuo puh pei le, puh pei le moe, ne Ramai. Would you, by courage, by faith, take that step now? O, nenou Ramai hi luchie toulouzü, ne le haina puhnou, ne ngozü hi takoulou. Anybody else? Anybody else? Mai la bu hai. Is there anyone else? Mai la bu hai. As Christians are still slowly standing. Anybody else? Mai chuo la puhnou bu. We're gonna close in just a few minutes. Yes, God bless you. Anybody else? Thala sünou etaovei service ne ha close le. Don't be afraid. Ne peikhaisho. Step forward. Ngozü hi takoulou khaio. Right where you are. Ne dai hinou bu e. Anybody else? Mai la bu hade. Father in heaven, we thank you for your word. Raki hi bu E khe mai pao kalo süde ne vei chishipa avei vanou. Write it upon our hearts. Ile khe mai lethou hi rakha pei khaio. Lord, standing before you are these dear ones who have committed their lives to you. Ramai ne vei ngozü hi mai hai toulouzü lanou, puh taovei shama hai nehi pei bu de. Like Moses who gave his rod in your hand. Moses nou puhvei süpo ne pa hi peiyu betaovanou. And it became the rod of God. Süpo hainasü Ramai ne vei süpo dalou de. And he became the man of God. Chuo louzü Moses Ramai vei mai ali soulou de. These dear ones are putting their lives in your hands. Leshi soubuyu samai khamai tao hahi la buyu mai toulouzü puh taovei shama hai Ramai nehi pei de. Make them the men and the women of God you want them to be. Ramai ne vei nahpoutu nahnatou sünou, nenou züpayu vah hasü peima sou theo. Lord, whatever they have, take and use them mightily. Puletao hi dai bu nenou pulenou, nenou khupa sünou puhvei vah hasü sou khaio. May you do wonders through their lives. Puletao shama vanou khupayu vah hasü sou khaio. May they know the mighty wonder-working power of God in their lives. Puletao shama hi khouko bu süyu Ramai ne vei kuvah sü peima, ne vei khupayu vah hasü sü peima sou khaio. They've committed themselves by faith, believing you will do great and mighty things in and through their lives. Puletao nou le luchienou puletao shama hi Ramai nehi pei de, nenou puletao shama vanou khupayu vah hasü soulaiyu hai luchie we. May they be your witnesses. Puletao peima ne vei zopao soulou theo. Who change their world upside down. Teideiphao peima dalou re donou. And so may your spirit, your hand of blessing be upon them, Lord. Ne vei rako alia ne ba, ne vei ha haina pei hai pulekhe mai pahing koulou peio. Even as you gave your Holy Spirit on the day of Pentecost, may they know the power of Pentecost on their lives. Pentecost day tehi Ramai nou rakomasi puyi beitao nou, puletao sümai hi zha rakomasi vei khoukhou zha phamai süloutheo. Keep thy hand upon them, use them, bless them. Puletao puh hi nevei ba koulou puo, ana nenou ha puo, nenou khuipasü nou puh se peikhaio. Thank you, you may be seated. Neletao ko buyu bailai de, kaloure. Once again, our gracious God and Father, we thank you for your word. Raki buyu leshi sou buyu Puo Ramai, ne kalo soure. We give you all the glory, honor, and praise for what you've done. Kathe tho souyu pei Puo Ramai ne puhwe. Giving you thanks, I ask all these things in Jesus' name. Ne kalo paowe ha pei Puo Jisu Khrista zhih nou kowe. Amen. Amen. Ramai vei chipao avei nasü, etao Reverend nou sütao sü nou paopeire. Kailu anou puh vah soumaitao, Ramai vei joupao soulai tea nou la laloumaitao vei shiyu puh ma Ramai puh ma hapai souloutheo. Dear Reverend, we are so grateful for the powerful double-sided sword, God's word. Indeed, we are grateful to God. We praise God for His wonderful message, for His wonderful word that has come to us this morning. It is our prayer and our wish that may God continue to use you as a powerful witness of our time. So indeed, we are grateful to God for your presence here. It is a prayer that even as you go back home to your family, we will continue to pray for you. Be assured that our prayers will continue to follow you. Etao chuo tealouzü worship hai nou akhai sü kulere. Tele hai thasho nou taoli takou vanou chuo tealouzü tele laopule more, anou akhai sü mozü nou. Etao sü moshi laiyu ali hai sü bue. Rarika sü nou chu etao lou avei ali hai Gentle Breeze chuyu hinou keilai. Next hinou kou etao zükhou buyu Reverend Dr. James hi tele titili peilai. Puhnou puh loure tealouzü etao offering. Etao kishe puyu local church maitao donou offering li polai. Offertory prayer haina hai Mrs. Esther Kadi nou kou popeilai. Puh hai etao PNBA vei former women secretary ali sü nou bue, süwe. Süvanou chuo tealouzü shosho nou inou kou lakhai moma, etao Gentle Breeze nou lou soure tealouzü Reverend James hi tele peilai. Reverend nou tele puh loure tealouzü etao vei song leader maitao nou puh la hymn number Kahaira Cha 280 haina sülou nou offering khai soulai. Alira Mrs. Esther nou pa veachi paopei kaloulai. Vei shoyu shona, chido avei na hai tave lo buyu, etao poma shi lahi pipo ne bue. Yu mimu tu shoyu poma bi mimu tu shoyu hani. Chitao lelo hoyu pami Gentle Breeze maitao pani velo ali süpo da ku, kubi jiva nou kalo tore. Etao vei chu lusu lahai etao nou. Rimai ali sülo, Khrista vei rimai ali sülo, de hinou sungo sulai. Inou veachi paowe metei dinou koa, veachi paowe koa, Khrista vei rimai ali sülai da. Lusu yolai kei na sa kopo bue. Hello, hello, check. Molozo shila juvane takalane bue, Gentle Breeze, lua visu bebe bujumai do Ramani pa shrapu isu litio. Thasu ani tili taku theprene e chi lo pole moe, pore vi chi kuhi, zusho ne popu isu le. Incoming staff. Shitu done lure PNBA vi staff, pastors, pralaju outgoing staff, pastors medo, imdo service tide lozo, imdo vi administrator ko ne tili achida, dau thu disule, ahai zine zune, PNBA pastors, Executive Council, Poumai Mission Workers Union vi committee, ala registered workers, mai tara li vei lozo imdo, minute angu zune, imdo PNBA vi president ne, dau mala shila ju, ali bue service til zo na trupio de je hai, pau sipu in bue. Zo thala lu yu vane, imdo vi speaker, vi na pho da, imdo program su gu vane, Suza ali sulumo bede, suvene loshene zo hymnbook release o, ba biji hi imdo hymnbook committee medo. Chuvu dene imdo release de lozo, pimdo ha special suane, popra junga one suza, ane zo thala livane imdo pimdo ji tsupra ne, pimdo hi hala, loshi ju zai sunga lomo de, vile lomo, ba biji mani vile lomo, ba biji de juma, zo hai vile o, ba biji medo. Reverend H. Gideon, Pastor P.R. Kade, P.K. Jonah, ni medo solo shene stage hi bahali pra thrup lo za tralo le. Pastor Kade, P.K. Jonah, Tungjoy Baptist Church, former choir director, and the Reverend Gideon. You may have a look. You may be wondering why Reverend Gideon is in the hymn book checking committee. He is a multi-talented person. And then he's here with us, along with two of his friends, and imi do samai asü lo zo vei tilo mo de. Ha, chine izu vei vei mo de, nuji vei lo ho de de pawe, kubra vei achukume do vei lo vei lo zo, e chuji sabra mo ba ju shorame, ala pozo, e de kuzo ngo bin ro. Vei mo pha de, e pim do personal contact, so vei lo ho de de pao pe we. So ne chuo, imi do planning committee, ala gift committee me de thousand ani. Ushers me de pim do hi complimentary copies, staff notation ali, e de kuzo tonic sol-fa copy. So trini me de hi pui zo le. Tralo de. Thank you. Tralo de ni me do. Tili lo lo ni PNBA su thop e, rame pa shop su de tio. Eni pura tili hena khai su le. Khaitouyu offering donou Ramai ba thathou sülakhe veachi paolai. Shiju Ramai, nenou züdo, etao Poumai donou teile vei süpeiyu nou. Pongao hi bakhali ve züyu teile sünou. Etao leshi shia buyu Tungjoy Baptist Church nou hou süpeia. Ve pong hi ve ava sheyu lichi bamai nou mapao etao rako hia. Khrista nou hinou meme süroyu ha trou lisa nou tralo pao nou bue. Ju etao holo halo nou taveyu etao Poumai nanou. Ramai Poumai nou peiru süyu thou shana. Leshi shia buyu Tungjoy Church donou peilai ya phepra. Ba nou jia khakhatouyu offering ve hi thou khatou nou bo buyu shana tao. Ramai mataoli nou peinou shia po ve peiyu nou bo buyu mai bulai. Nenou shapupeiyo. Ji veve nou mapao tsü le kai romai nou. Peimo nou shia peiyu nou bo buyu mai hia. Ramai nou vei sha vei peiyu panou. Peinou ju tsü takao ri hi teithe teile hi peipu nou hinou veachi paowe. Shana raka hana hi feve thou khatou nou bo buyu. Etao nou ngaoruyu ja tru trua ngaoyu vasü nou mapao. Shimoyu hinou ngaonou nou feve shila bulouzü. Nenou shoshi peiwa leshi apopeiyo ya. Ramai nou hi thathouwe. Trou lisa nou host George nou fanou. Va haso sou fere hi Ramai. Nou vei khupayu shisha nenou. Thou zü shana hi loupeiyu panou. Chichi hinou va vei fa sürare donou nenou. Host George peilai. Thou shana po va haso soulaiyu khemai hia. Tsü vei peiyu panou. Va vei süroyu. Ramai nou vei shisha khopeiyu nou bue. Trou lisa zü ichi mama lili nou feve thouyu ve touwa nou. Thou shana hinou feve thou romai nou bo buyu ma. Etao vei ashrama mai, etao vei lethou. Khrista nou ba hi thathouwe. Nenou pua nou vei va vei süpeiyo, shapeiyo ya. Khailupi Khrista zü nou veachi pao shakore. Amen. Chuo teilozü etao haina akhai sulare. Akhai sulare teikhai. Pava pha teila nou naphi teiju ngaowe. Local maitao nou sata sa nou etao kishe peiyu nou tousho vei shon supeiye. Tousho hai tunu sho vanou ho. Kakesa etao pozü ju teile kou vanou chuo teilozü. Pava laikhe. Akhai hi etao tapalai donou lou sülaiyu lou number nou. Pula hymn number 200 haina sülo nou. Send the Gospel Light haina sülo nou. Etao tapalai. Haina sülo nou veachi paolou tapalai. Veachi paopulaiyu haina hai. Etao Poumai Baptist Church, Chümoukedima, vei Pastor Reverend N.G. Matthew nou pa, akhai vei veachi nazü paopeiyo. Etao mavei shinou la nou, kua pa, kua nou. Lou sülakhe, Pula hymn number 200. Veachi paola. Rakibu etao Puo, Khailupei Khrista, nevei zhuvea, nevei leshi hinou, zü etao souloyu shona program pei veitao ne soulai Ramai ne kalapo ne paosho ne bue. Zü shona hinou power peiyu maitao, lou hinou vei Ramai nevei shaki soupeiyu maitao, lou veachi paopeiyu maitao, Ramai tave nevei power peilouyu vanou, lou zha ngaolouyu lou vanou, nevei shaki soulouyu vanou, Ramai nevei khouchi ngaopeio ne peimai nou, nevei kouvei peinou soupeilou ne hapeio tea Puo nou bathoukhou ne bue. Nevei chipao vei paopeiyu etao cha, Ramai nenou hapeipeiyu nou, alia puhvei ministry peinou vei ne soulou ne hapeio tea Puo nou bathoukhou ne bue. Tave louyu etao maili maili Ramai nevei chipao vei kailou nou, teideiphao etao Ramai nenou saiveyu nevei zhopao sou ne saive tea etao zü sü chelou haina puhvei peimai nou, ngai hapei sou moa nou, Ramai etao vei khouchi nou etao nou soulou hai ana nevei khouchi na peinou, nevei rako machine nou etao teile bu sa ne kho sülai puhvei nou peimai nou, teideiphao hinou etao nou hapei teile hi, nevei zhopao vei peimai nou soulouyu, nenou tea nahpoutu pei soulai dusü nou, Ramai nenou etao sa hapeio tea Puo nou bathoukhou ne bue. Sü chelou nou chuo teile etao nou puh phana tapalai, ne rako machine nou etao maili maili ki koa ne kho sü tapa pei sübüa kaho, nako hiavei, alia khaivei service peimai nou, chuo shona vei veitao nou souloubatou ne peimai nou, program soupeire dusü nou Ramai nenou soukhaipeio nou, chuo etao tapaire dusü nou nevei chipao vei chelou nou etao tapaisü nevei haina puh nou peimai nou etao puh nou hajumai soulou nou, E Khailupei Khrista nou zhikoukhou ne bue. Amen.